Évanjil Jan, chapit 13. Sé té lavèy Pak. Jézi té ja sav kè lè-a té rivé pou i té kité latè pou alé jwenn Papa-a. Alò, sé moun li a ki asou latè-a, i ba yo an bèl sin kòmkwa i té enmen yo anpil. Jou oswè ta-a, Jézi té adan an manjé épi sé disip li a. Satan té ja mété an lidé an tjè Jida, ti bolonm Simon Iskaryòt la, pou fè'y trayi Jézi. Jézi té sav kè Papa Bondyé té ba'y tout pouvwa pou'y fè sa ki té pou fèt, kè i té sòti koté Bondyé é kè foda i té ritounen la i té sòti a. I lévé doubout, i kité tab-la, i tiré lenj-la i té ni anlè'y la, é i maré ren'y épi an sèvyèt ki té la. Apré sa, i mété dlo adan an basin é i koumansé lavé pyé sé disip-la. I té ka éswiyé pyé yo épi sèvyèt-la ki té maré an ren'y la. É i rivé douvan Simon Pyè ki di'y konsa : « Woy, kisa ? Ou, Sényè, ou lé lavé pyé mwen la ? » Jézi réponn li : « Ou poko ka konprann sa mwen ka fè'w la a, mé ou ké konprann li pli ta. » Pyè di'y : « An an, anon, anon, mwen di'w, ou pé ké lavé pyé mwen la pyès. » Jézi réponn li : « Si mwen pa ka lavé'w, alò mwen pa ni ayen a wè épi'w ankò. » Simon Pyè réponn : « Enben Sényè, si sé konsa, sé pa pyé mwen sèlman pou'w lavé, mi dé lanmen mwen épi tèt mwen osi. » Jézi di'y : « Lè an moun pran an ben, i pa bouzwen lavé kò'y, sé pyé'y sèlman ki ka sali, mé tout kò'y pwòp. Kanta pou zòt ki la a, zòt pwòp, mé sé pa zòt tout ki pwòp. » Jézi té ja sav ki moun ki té ké trayi'y. Sé pou sa i di : « Mé sé pa zòt tout ki pwòp. » Lè i fini lavé pyé yo, i rimété lenj li anlè'y, é i ritounen asiz an plas li bò tab-la, é sé la i di yo : « Èskè zòt konprann sa mwen fini fè la a ? Zòt ka kriyé mwen Mèt èk Sényè, é zòt ni rézon pou tout bon, paskè sa vré, é sé sa mwen yé. Alò, si mwen ki Sényè, mwen ki Mèt-la, mwen lavé pyé zòt, enben zòt osi, foda zòt lavé pyé zòt yonn a lòt. Mwen montré zòt kouman i yé. Sé pou zòt fè kon mwen menm mwen fè ba zòt. »